Okay. Alus warangi ni. Nega so ina ni ko renta uno. Kunyi bujana tende ni. Wure buta no. Oh, Rodney. Tengahnya. Saya ambil udah teh. Mu menik nga opu guri gure kawo. Menik. Pop lapu ya mawo gure kawo pre mundi ne oyi. Aye pe mune ya mu krimet ne ne gure kawo, ni na gure kawo di. Di ni umbo bo opu nand. Ta ni mundi pre mundi. Iya mawo gure kawo kunta mundi pre mundi ne dobu na gure kawo. Munta ne ne kundi ne na gure kawo. Okay. Wona ni be wand nand di wan. Mu iya ba mana wari wand nand. Tok Pisin na ni na. Da wan tam bar ku ni wan tam bek o induk segi. Ina Tok Pisin tas bana ni tungu. Tungu yuwon. Kuri nand kin te yuwon segi. Na kan yuwon segi. Na kan tunta ni iba ruan kan ke ber. Fadi ni nganye na di yuwon. Kar kawa kawa nu jo ka ba asi. Joy wus na kan kan fai, adan dis na kan fai nu ni nganye ci bai ni wan tan ko di won ngai ni ci bai nganye ni wa wa. Umudi abe no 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 ni wan tan ga benan, wan nan de course. Ngo warji wala. Re ane se nambu ko di wo. Mo angas o wale de pre de pas na. Ni nambu nas segi. Ni nambu nas. Ni nambu nas. School pe buda. Mani holiday kambe school pe senda. Ni nambu ni ganara ni. Baby ni. Jerman. Jerman. Babar so. Ni nambu ne. Ni bone babar so di pre. Nambu tiga bini. Ngo nangab sibiko birbir ngo. Kambe tu joni ane. Tegri na. Oh. Mata ni nambu. Baki kuene. Baki kuene. Poti, maji. Mene. Mene wuk. Beno nyamb wapi, wapi nyamb mene wara. Mene wuk. Wapi mene wuk. Di wente aye. Wente wapi au. Wapi o ata. Tata ni wari kin tata. The bird that just sang out is a bird of paradise. Tabu dok kentu wi. Dok kentu. Muq ni wundi. Ugere nyengkrak wundi wuso di segi nengko segi nelar. Mu ni mbota tau se. Oh, I've got to get a picture on my other camera. This is really amazing. Mu ni mbo. Gubeta na to mo wen glindi wurso. So wen so already ni mboto opu wen wuri u. Di lien dik mer di di so e gawo pe lien di korso. Wen te gawo segi. Wen wurso te gawo segi. Te gawo segi. Mu wa bere ne di di yeru ndondi ndondi yeru di pe yeru. Ni min pe bien gri fai rindi te rindi du so so elu. Segi tadi earlier segi. Ta ni mboto uda benya bagro udo. So tu ondi oni mboto okim di yuwon nganye. Te mu ni mboto wi pre. Yes. Suminen omo ko nati te seji nan go usi ware wo. Go seji na si ware wo tu nge yembe cham omo ko pre di wandi no on. Get my other camera. Wen pugri, ba bor badi te ni omo rien gri rindi korso di. Ni gawo tata rien. Rien gri larpat. Ni juju man kite gawo se ari omo mel di rindi. Oto omo rien gri tiri. Num so nem ba pre di nge. Ote de bagadi no on. Which way is Okay. Fura, fura. Ngo ibu aye on di oti nge. Nge yembe gad kin te pu ne ne yelwa ngo ibu aye on tan ngono. Tafi ngo ote no wan wan. Maybe if you could get it from this light. Ni wanda ya rudi ni oil. Ni oil. The light doesn't go in there. Bata wuri. Ni wuri kin te ta wuri. Wapi wao. Segi, so dry in the sun. Ni umbota pre. Ni umbota pre. Ni msone pre gidi so opu gri na fakeu. Ta gidi ngo wundo ni umbo opu tondo. Tadi mana pugri? Ndi opu gri na oyi ne pugri. Ndi opu gri oyi ne pugri. Ndi ni umbota ounda. Oh. Mutata yabe ni umbota ounda pre. Mutata. Mutata. Oto pugri ta bab. Oto pugri ne ta bab. Wata pugri ta bab. Bien ginarno nan no pu mingi bien nas. Mune irata ya korso, mune mbo ya be usefle. Oh. Ta mundi pre. Mune ngo mso ya otanta fi. Oto nge yembe omo ka pre oto wandi do buji yembe cham aye to wandi. Wa. Ogna. Ta ni umbo te. Te beke uni bu pugri fuken ngo wundo ne wa te di o. Ni umbo ta pugri. Tan mu ni pre fuso. Oto. Okay. Oto nge omo ka wuso. Di wandi wundo di ni aye pe mune. Omo ko wuso pre di wandi wundo. Na pugri ne kra o di na ko rien ko. Rien ko tag budi oto. Te ad ni marmo kin singe. Singe. Ni gawo no ona pe ni gawo ta ni tu ta ni. Atlet bilong marmo kam go go sindaun namel long hia. Bihain em painim we long kam insait, em bai lukim olsem. Em lukim lait long hia, em traim long kam ausait long dispela rot. Tasol em bai no inap kam aut, em mas kam long dispela faiv, em bai kam ausait long hia. Nogat, em long kam bai sindaun. Kindam. Em kindam. Kindam. Wa, wa. Wundi pre? Te pre. Wundi wan te pre.